KBC Laili Laika hte Htang Dip Magam Dap Komiti langai rai nga ai Lawngwaw Chyumga Gale Sub-Komiti a masum lang na bawngban hpawng hpe April 27 hte 28 ya shani Waimaw Ginwang Nawng Hkying Buga Hkalup Hpung wang kaw galaw la lu sai re. Chyumga gale ai lam hta Ga Shaka Ningnan, Ga Shaka Dingsa, Shakawn Mahkawn, Hkaja Chyum Laika buk ni yawng hpe gale ngut sai re hpe mung chye lu ai. KBC shawang kata na Lawngwaw amyu sha ni tinang a ga laika hte ka da ai Chyum Laika, mahkawn mangwi nsen ni hte nawku daw jau lu na matu Lawngwaw Chyumga Gale Komiti bawngban hpawng galaw ai re lam KBC Laili Laika hte Htang Dip Magam Dap Chyumga Gale lit hkam Sara Langa Dau Hkawng ya na zawn tsun ai. KBC kata kaw nga ai, nang kaw Lawngwaw amyu sha ni matu na Lawngwaw ga hte chye na, Lawngwaw ga chye tsun chye shaga, anhte mahkra tinang htap htuk manu ai hku nna tinang a ga hte Lawngwaw Chyum Laika, mahkawn buk, mangwi buk hpe jai lang nna buga kata kaw tinang gyin sai ni, anhte KBC a tawn da ai myit masing nga ai hte maren tinang amyu a ga hte nawku daw jau na shakut shaja mat wa ga, anhte hkyen wa ga, anhte grau nna mahkra lahkrip ra ra hkan sa ai lam hta anhte KBC a ga baw yaw re nga amyu hte mungdan gawgap amu kata kaw anhte KBC jahkrat da ai masing masa hte mung n shut n shai ai sha anhte tinang amyu ga hte mung tinang myit du myit dik hkra anhte shakawn daw jau, nawku daw jau sa mat wa ga ngu nna tsun mayu ai re. Hpawng hta ginwang shagu de na komiti salang ni sa du shang lawm ai rai nna du wa na bawngban hpawng hpe Sam Mung, Mungmyit Sinli Ga kaw matut galaw sa wa na re hpe mung chye lu ai.